Basudara samua yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, sanang kotong bisa katumu kambali dalam acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Nah, sabalum kotong baca firman dan merenungkan firman ini, mari kotong samua bardoa memohon pimpinan Roh Kudus. Kotong berdoa. Ya Bapa di surga, kotong percaya bahwa firman-Mu adalah pelita bagi kotong pung langkah dan terang bagi kotong pung jalan. Tolong kotong semua supaya firman yang nanti sebentar kotong baca dan renungkan dapat kotong mengerti, kotong pahami, dan kotong lakukan dalam kotong pung kehidupan setiap hari. Berfirmanlah kepada kotong, karena kotong semua siap untuk mendengarnya. Di dalam nama-Mu yang kudus kotong berdoa. Amin. Bapa mama basudara samua, kotong pung judul renungan hari ini yang diambil dari buku renungan Wasiat berjudul Badiam Diri di Allah pung Muka. Berdasarkan pada bacaan Mazmur pasal 62, dan nats yang menjadi pusat perenungan kotong adalah ayat yang ke-6. Berbunyi demikian, "Beta tenang cuma di Tuhan pung depan, karna dari Dia datang beta pung harapan." Demikian firman Tuhan bagi kotong samua. Bapa mama basudara samua, hampir 1 miliar orang di dunia ni dong alami gangguan kesehatan mental. Nah, menurut catatan WHO, pada tahun 2019 ada 970 juta orang di seluruh dunia yang dong lapor hidup dengan gangguan mental. Gangguan mental yang paling umum adalah kecemasan dan depresi. Anak remaja dong ju gampang kena gangguan mental. Survei Kesehatan Jiwa Remaja Nasional, I-NAMHS, di Indonesia pada tahun 2022 kas tunjuk data bahwa satu dari tiga remaja Indonesia mengalami masalah kesehatan mental dalam 12 bulan terakhir. Nah, pemazmur omong bilang bahwa lebe bae untuk dia pung jiwa badiam diri di Allah pung muka sa, sebab Allah adalah sumber pengharapan yang teguh. Samua orang bisa alami badai kehidupan, entah itu masalah pekerjaan, masalah keuangan, masalah hubungan keluarga, dan masalah kesehatan yang bisa bikin rasa kuatir dan rasa takut itu muncul. Tapi pemazmur juga kasi ingat sang kotong untuk sonde barsandar di kotong pung kekuatan sendiri, ato barsandar di kekayaan, ato barsandar di manusia. Tapi pemazmur ajak kotong dengan nasihat supaya bersandar hanya kepada Allah sa, sebab Dia adalah gunung batu dan kota benteng yang kasi slamat kotong. Dia adalah Allah yang setia dan sonde parna goyah. Nah, pertanyaannya, apakah kotong su siap untuk selalu taro kepercayaan penuh hanya di Allah saja di setiap kotong pung langkah hidup ini? Ketika badai kehidupan itu datang menimpa kotong dan rasa cemas itu juga datang, ingat sa Tuhan pung janji. Maka kasi kaluar kotong pung isi hati di hadapan Tuhan dalam doa dan tunggu su Tuhan pung pertolongan dengan sabar. Percaya saja bahwa kotong akan mengalami dame sejahtera dari Allah yang lari lewat kotong pung akal dong samua, kalo kotong pung jiwa selalu diam di hadapan Tuhan. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan yang penuh kasih, kotong berterima kasih untuk firman-Mu hari ini yang kasi ingat kotong bahwa Tuhan saja kotong pung gunung batu dan kotong pung keselamatan. Oleh karna itu kotong menjadi tenang. Terima kasih karna di tenga-tenga dunia yang penuh dengan kaco balo, Tuhan kasi kotong tempat untuk kotong tidak menjadi kuatir, tetapi menjadi percaya bahwa pertolongan itu datang dari Tuhan saja. Ajarlah kotong supaya kotong tetap percaya dan menjadi tenang untuk menanti setiap janji-janji Tuhan di dalam kotong pung hidup ini. Karna kotong percaya bahwa hanya di dalam Tuhan saja kotong akan memperoleh kekuatan dan harapan yang sejati. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kotong berdoa. Amin. Bapa mama basudara, demikian kotong pung renungan hari ini. Dan ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada semua orang yang ada di sekitar kotong. Karna dengan bagitu, kotong samua, basudara samua su iko ambe bagian dalam palayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong samua.